Bispu husi Darwin, Kupang no Atambua posibilidade sei partisipa misa agradesimentu ba Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, ne'ebé sei realiza iha loron 6 fulan Agostu tinan ne'e. Bainaka sé de'it mak atu partisipa, tuir mai esplikasaun husi Prezidente Komisaun Organizadora, Padre Guilhermino da Silva. Ami iha planu ona Konferénsia Episkopál hanoin hakarak atu konvida bispu sira iha dioseze viziñu, hanesan Darwin, Atambua no Kupang. Maibé depende sira bele marka prezensa ka lae. Konvite sira ohin prontu ona, no ohin kalan ne'e ba iha dioseze viziñu sira-ne'e bele to'o ona ba sira, bele liuhusi email, no mós bele liuhusi konvite fíziku. Depois konvite iha rai-laran. Konvite iha rai-laran ne'e konserteza ba órgaun soberanu sira, ba membru governu, membru parlamentu sira, atu sira mós bele marka prezensa iha ne'ebá. No padre, madre, sarani tomak atu partisipa iha eventu misa agradesimentu. Ami koloka toilet sira-ne'e, husi kompañia ne'ebá instala iha. Toilet ne'e baibain, ne'e hanesan mós ohin ha'u dehan, katak kolega sira terrenu mak hatene, maibé konserteza iha planu katak iha toilet móvel sira-ne'e bele prepara hotu iha ne'ebá. Parte saúde nian mós sei monta, ekipa saúde nian mós monta hotu iha ne'ebá, tanba ita envolve ema barak iha eventu ne'e. Montante orsamentu ba iha atividade ne'e? Montante orsamentu ne'e mai husi, tanba komisaun ne'e rasik komisaun konjunta, apoiu ne'e mai husi Konferénsia Episkopál Timorense, no mós husi governu rasik. Governu nian fó sai tiha ona katak iha 220 mil e tal dólares ba eventu ne'e. Komisaun organizadora husi parte dioseze tolu nian, sá? Komisaun, tanba forma husi Konferénsia Episkopál Timorense, konserteza ne'e dioseze tolu nia membru envolve hotu.